Иди сюда. Этно-рок-торт. Это кто так сделал? Да ладно. Юля, давай фотографироваться. Юль, да, давайте фотографироваться. Кого-то нет. Где Лёша? Мне кажется, нервно. Все вместе надо. А где Лёша? Алексей, Алёшка. Юля, Юля. Алексей, Алёшенька, сынок. Так, давайте маленько, наверное, в центр сместиться надо. Вас меньше. Ещё немножечко, да? Найдём центр. А, ещё, ещё, ещё. А, танец маленьких детей. Не, не, давай ты ко мне. Давай ты ко мне. Куда, куда, куда? Давайте, давайте. Скажите, где птички? Куда смотреть? Да, здесь все птички. Я видео, у меня не фотоаппарат. Можете двигаться и говорить ртом. А вы чего делаете? Вы просто смотрите в камеру, и всё. А, улыбаемся и машем. А потом всё дорисуют. Давайте сюда ещё так вот сфотаем. Піс 2007 чылда хада піріккебіс. Анаң мин ӱгренгем Петербургта, ам килгем, сентябрьдаң сығара піс репетировать полчабыс. Ам, вот. Ну, пу сірернің ам, тирге чарир, пастағы концерт полды, я, пу син ӱгренген соонда чізе, тоозы полған соонда, алай чох па? Пістің полған рок-утренник, но анда піс нинҷе сарын, кӧмес, тӧрт сарын сарнабыс. А пу, мына мындағ уже чон толдыра концерт полып парған, я. Мынаң андар піди сыбыра мындағ программалар идерге пу ӧменің сағыстар пар пу, хайдағ пӧгіннер? Уғаа кӧп сағыстар, я, пістің пар. И чон концерт идерге, пістің тадар чонны хығырарға. Килзіннер, кӧрзіннер. Улуғ стадионда. Я, стадионнарда. Чыып аларға кирек, я, пістің уғаа чон, піди сағыстар. Аха. А пірее фестивальларда айғазығ этно-рок хоостыра чізе, пу жанр хоостыра? Килісче бе, чох па? А парыбыс піс. Чайғызын. Чайғызын, «Мир Сибири». Араласхазар ба анда или? Анда аралазыбыс. А пу килчеткен чайғыда? Я. Аха. Сірер прай нинҷе сарын сарнапчазар ӧменең хада? Пӱӱн пістің нинҷе? 10. 10 сарын. Че, пістер кӧп сарыннар пар. Ещё пар сарыннар. Сарнапчатхан сарыннар алай пӱӱнде бе? Сарнапчатхан 10 сарыннар, пӱӱнде уғаа кӧп пар. Аха. Че, алғыс ползын, ниме, чолларың азых ползын, прай толдыра ползын. Алғыс сірерге. Аха, че.